Bonswa, bonswa. É oswè-la, nou ka di tout pèp gwadloupéyen, matinitjé, bonswa. É ben, ni frè mwen, sé frè Tolèd mwen. Yo ka prézanté yo. Bonswè. Bonswè. Bonswè, Lézantiy. Non mwen sé Stéphane. Mwen sé moun Matinik. Alò, bonswa. Mwen sé frè Gary. Mwen sé moun Gwadloup. Nou ka mèt moman-lasa an men a Bondyé, pou Bondyé pé akonpangné nou é palé pou kè an nou. Papa, nou ka di'w mèsi. Mèsi pou moman-lasa ou ka pèmèt nou dè pasé, Senyè mon Dyé. É nou ka di'w, Senyè mon Dyé, mèsi pou tou sa ou ka fè, ou kay fè ankò an vi a moun, an vi an nou, Senyè mon Dyé. Papa, vou sèl ka rényé, vou sèl ki Bondyé, vou sèl ki ka rèvin, ou vin. É papa, on sèl biten nou vé, papa, sé kè non a'w glorifyé. On sèl biten nou vé, sé kè non a'w élévé, Senyè mon Dyé. Papa, pran tout plas-la an vi an nou, papa. Papa, o non dè Jézi Kris, papa. Nou enmé'w, papa, kè non a'w béni ankò, papa, o non dè Jézi Kris. Amèn. É oswè-la, Bondyé mèt nou a kè dè palé dè pawòl a'y pou ankourajé nou, pou fòtifyé kè an nou. É nou kay pran 1 Samuel, chapit 8. 1 Samuel, chapit 8, o vèsé prèmyé. É an ka li an fransé. Et il arriva que lorsque Samuel fut devenu vieux, il établit ses fils pour juges sur Israël. Son fils premier-né s'appelait Joël, et le second Abija, ils jugeaient à Beersheba. Mais ses fils ne marchèrent pas dans ses voies, ils s'en détournèrent pour les profits acquis par la violence, ils recevaient des présents et pervertissaient la justice. C'est pourquoi les anciens d'Israël s'assemblèrent et vinrent auprès de Samuel à Rama et lui dirent : « Voici, tu es devenu vieux et tes fils ne suivent pas tes voies. Maintenant, établis sur nous un roi pour nous juger, comme il y en a chez toutes les nations. » Samuel fut affligé de ce qu'ils lui avaient dit : « Établis sur nous un roi pour nous juger. » Et Samuel pria Yahweh. Yahweh dit à Samuel : « Obéis à la voix du peuple dans tout ce qu'il te dira, car ce n'est pas moi qu'ils ont rejeté, mais c'est moi qu'ils ont rejeté, afin que je ne règne plus sur eux. » Ouais, ça. Pèp-la té vé kè on lòt wa rényé si yo. Yo pa té vé kè Bondyé rényé si yo ankò. É la Bondyé pa ka rényé adan vi an nou, sé on lòt moun ki rényé si nou. Sé lè malen ki rényé si nou. É Bondyé ka voyé on lòt moun palé dè parèy. Nou ka vwè adan osi Matyé 23:37. Nou ka vwè kè, nou kay pran'y rapidman. Matyé 23, vèsé 37. Jérusalem, Jérusalem, qui tues les prophètes et qui lapides ceux qui te sont envoyés. Combien de fois ai-je voulu rassembler tes enfants comme la poule rassemble ses poussins sous ses ailes, et vous ne l'avez pas voulu. Voici, votre maison va devenir déserte. Car je vous le dis, vous ne me verrez plus désormais jusqu'à ce que vous disiez : Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Pawòl a Bondyé ka di kè Bondyé ka kriyé si Jérizalèm, i ka di konsa kè yo ka tjwé pwofèt kè Bondyé voyé. Yo ka tjwé anvwayé kè Bondyé voyé pou palé yo dè pawòl a Bondyé, dè palé yo dè la vérité. Yo té ka tjwé sé pwofèt-la kè Bondyé té ka voyé an Jérizalèm. Yo té ka tjwé yo. Yo pa té vé tann pawòl a Bondyé. Yo té bizwen tann sa ki ka karésé chè a yo. É sé sa nou ka vwè adan Samyèl, nou kay rèpran'y aprézan. Yo di, yo té bizwen kè on wa rényé si yo kon tout sé rèstan nasyon-la. Yo pa té vé maché avèk Bondyé ankò. Yo pa té vé kouté pawòl a Bondyé ankò. É Bondyé di, oké, yo vé pa, ében, on wa ké rényé si yo. É Samyèl, i té aflijé. Paskè la Bondyé tiré men a'y si nou, la Bondyé tiré men a'y si vi a on moun, c'est le chaos, c'est le désert. É nou li talè-la dan Matyé 23:37. Kaz a yo ké vin dézè. Pé ké ni bénédiksyon a Bondyé ankò si vi a yo. Paskè yo vé pa fè volonté a Bondyé. Yo vé pa ke Bondyé rényé si vi a yo. É sé pwoblèm a sa ka pasé osi sou lézil. Yo préféré tann bèl pawòl. Yo préféré tann moun ki ka vin rakonté yo dé chimè. Sé pou sa ke pwoblèm ka pasé konsa o péyi. Sé pou sa ni pwoblèm, ni kataklism, ni kawo ka frapé lézil. Paskè yo ka rèjté pawòl a Bondyé. Yo ka rèjté jistis a Bondyé. Yo vé pa ke Bondyé rényé si yo. Yo vé dòt dyé, dòt bondyé. É sé sa pwoblèm-la, mézanmi. Sé pou sa ke Jézi Kris vé ke tout moun tann lavérité, tout moun tann ke i vé rényé si vi a yo. É adan Women, Bib-la ka di ke, Bondyé ka di ke, ofè kò nou kon sakrifis vivan. Sé sa ki on kilt rézonab douvan Bondyé, mézanmi. Bondyé vé pa ke ou ay tou lé dimanch adan zafè lanmès. É pwoblèm-la, sé ke ay lanmès, zò pa ni Bib. Ay lanmès, yo ka di'w dé choz, dé biten ki pa maké an Bib-la. É sé pwoblèm-la. Bib-la ka di nou lavérité, moun vé pa vérité-la ankò. Yo vé pa pawòl a Bondyé. Sé pou sa ke ni onlo moun ka mò, yo ka mò, yo ka mò, é yo ka ay an anfè. Paskè yo vé pa ke Jézi Kris rényé si yo. Vin a Jézi Kris. Nou ka vwè sa dan vèsé 6 la. Samuel fut affligé de ce qu'il lui avait dit : Établis sur nous un roi pour nous juger. Et Samuel pria Yahweh. Yahweh dit à Samuel : Obéis à la voix du peuple dans tout ce qu'il te dira. Car ce n'est pas toi qu'ils ont rejeté, mais c'est moi qu'ils ont rejeté. Lè ou vwè Bondyé ka voyé moun pou palé pou la Gwadloup, lè ou vwè Bondyé ka voyé moun de tout péyi, tout nasyonalité an Gwadloup, fo ke pèp-la ouvè kè a'y, ouvè zòrèy a'y, vérifyé si pawòl-la ka vin de Bondyé, avan zò rèjté sé moun-la ka vin palé de pawòl a Bondyé. Paskè la on moun ka rèjté pawòl-la, ou on moun ka vin palé, a pa on moun, sé Jézi Kris ki dèyè moun-la. Jézi Kris ka palé dèyè bouch a timoun a'y. Mé moun pa ka tann ankò, moun ka andousi kè a yo. É sé pou sa ke Jézi Kris, a on moman doné, ében, i ka tiré men a'y. É ka i ka pasé? Ben, sé kawo. Déchéans, délenkans, mèt. É sé sa i ka pasé o péyi. Moun plis préokipé ay vwè madanm, plis préokipé ay kouri lajan, jwé jé, bwè wonm. Sé sa onlo moun ka fè, mézanmi, aprézan. É sé pou sa Bondyé ka pléré, kè a Bondyé ka senyé, paskè Gwadloup, Matinik, onlo vé pa de la vérité. É Jézi Kris ka kriyé zòt, i ka kriyé zòt a vin a li, i ka kriyé zòt a répanti zòt, paskè i enmé zòt, paskè i vé sové la Gwadloup é la Matinik. Et au verset 7, Yahweh dit à Samuel : Obéis à la voix du peuple dans tout ce qu'il te dira, car ce n'est pas toi qu'ils ont rejeté, mais c'est moi qu'ils ont rejeté, afin que je ne règne plus sur eux. Ils agissent à ton égard comme ils ont agi depuis le jour où je les ai fait monter hors d'Égypte. Kisa Bondyé ka di? Bondyé ka di ke dépi i tiré yo d'Égypte, ils agissent à ton égard comme ils ont agi depuis le jour où je les ai fait monter d'Égypte jusqu'à ce jour. Yo abandoné mwen, Bondyé ka di. Bondyé ka di yo abandoné mwen. On Bondyé ki tèlman pwisan. On Bondyé ki délivré yo dè men a Farawon. Yo té si le joug, yo té ka travay esklavaj. Bondyé pòté yo si zèl a'y. Bondyé délivré yo d'Égypte. Yo té ka palé kont Bondyé, mirmiré, yo abandoné Bondyé pou sèvi dòt bondyé. Dé bondyé ki pa ka palé. Dé bondyé ki pé pa sové yo. Dé bondyé ki pé pa géri yo. Dé bondyé ki pa ka pwomèt yo le salut, la vie éternelle. Verset 9. Maintenant donc, obéis à leur voix. Mais avertis-les en leur déclarant comment le roi qui régnera sur eux les traitera. Bondyé déja sav ke wa-la té ka vin la, té kay maltrété yo. É Bondyé ba yo sa yo té vé. On wa pou rényé si yo. É yo konprann dè di ke yo té pli byen. Mé gèt sa, nou ka li sa apré, ka pawòl-la ka di. Au verset 10. Ainsi Samuel dit toutes les paroles de Yahweh au peuple qui lui avait demandé un roi. Il leur dit donc : voici comment vous traitera le roi. Voici comment vous traitera le roi qui régnera sur vous. Il prendra vos fils, il les mettra sur ses chars et parmi ses cavaliers, afin qu'ils courent devant son char. Il en établira des chefs de 1000 et des chefs de 50 pour labourer ses terres, pour récolter ses moissons et pour fabriquer ses armes de guerre, de chars. Il prendra aussi vos filles pour en faire des parfumeuses, des cuisinières, des boulangères. É sé sa ki ka pasé la, en. Lè ou vwè on moun ka vin pou palé dè Bondyé, i pa ka di tout, tout, tout vérité-la. Sa i vé la, sé kè moun a sèvis a'y. Moun vin èsklav a'y. É sé sa kè nou ka vwè, sé sa kè lòm enmé. Kè yo èsklav a nonm. Yo èsklav a pastè, dirijan. É sé sa yo enmé. É Bondyé vé vwè pèp a'y lib. Bondyé vé vwè pèp a'y sou pwisans a'y, sou dominasyon a'y. Sé on sèl biten kè Bondyé vé, sé sa. Mé nonm-la vé pa, yo vé kè moun dirijé yo, mèt présyon si yo, kè moun di yo fè si, fè sa, é yo kon wobo. Yo pa ni pon... ki jan nou pé di sa? Yo vé pa rèsponsabilité. Yo vé kè moun fè tout biten ba yo. Yo vé kè moun li Bib-la ba yo. Yo vé kè moun jéné ba yo. Alò kè Bondyé, an pawòl-la, i ka di nou konsa kè tout est accompli. Bondyé akonpli tout biten si kwa-la pou nou. Ki wa, ki pastè, ki moun zò vé i rényé si zòt ankò, si nou ankò? Fò nou lésé Bondyé rényé si vi an nou. Paskè Bondyé ni pwojé dè bonè é dè pè pou nou. Bondyé vé pa malè an nou. Lè ou vwè on moun ka di konsa kè i vé pa kè Bondyé rényé si yo, sé paskè yo enmé le péché. É yo sav kè Bondyé pa enmé le péché. Donk, yo ka chèché on moun pou di yo bèl pawòl, di yo fo pwofési. On moun di yo, ban mwen lajan a'w, é tout biten ké ay bon, byen. É yo pa ka di yo konsa kè fò pa yo viv adan le péché. Nou ka vwè sa tibwen? C'est terrible. Des boulangères. Il prendra le meilleur de vos champs, de vos vignes et de vos oliviers, et il les donnera à ses serviteurs. Il prélèvera la dîme de ce que vous aurez semé. Lajan a'w. Sé sa onlo moun vé. Lajan a'w. Ay travay ba yo. Lévé gran bonnè maten, ay travay, swé, é vin pòté lajan-la ba yo. É yo pa ka travay. É Bib-la ka di nou konsa kè Jézi Kris té chapantyé. Pòl té ka fè tant. Lik té mèdsen. Matyé té péyajé. Bib-la ka ban nou on enfòmasyon tèrib. Sa vé di kè Bondyé kriyé dé moun, Bondyé li menm té ka travay avè men a'y. Mé jòdla, moun ka pran Bib-la pou koumansé pran lajan a moun, pran lajan a pòv timoun, pòv ti madanm o RSA. Ban mwen lajan a'w. É Bondyé ka pléré, paskè pawòl a'y la, mé moun vé pa kouté pawòl a Bondyé ankò. Yo vé pa kouté pawòl a Bondyé. Yo konprann di kè Bondyé sé le sacrifice. Fè sakrifis, sé sakrifis. Pawòl a Bondyé ka di, lobéyisans ka vo myé kè lé sakrifis. Ou pé ba on pastè dé milyon é dé milyon. Ou pé ba on moun tout kaz a'w. Si ou adan le péché, Bondyé pé pa agréyé'w. Si ou adan la haine, Bondyé pé pa agréyé'w. Si ou adan zafè adiltè, Bondyé pé pa agréyé'w. Sé pou sa Bondyé ka di kè lè nou ka tann pawòl-la, pa andisi kè an nou, vin a li. Pa andisi kè an nou, kè a'w, vou ka tann pawòl a Bondyé. Paskè nou a la fen, Jézi Kris ka revin. Mézanmi, sé on tan pou moun pran konsyans kè a pa on tan pou jwé. A pa on tan pou kouri madanm ou misyé. A pa on tan pou kouri, an pa sav ka ankò kouri. Sé on tan pou kè ou mèt vi a'w èvè pawòl a Bondyé. Vou ki krétyen. Onlo krétyen ka di mwen konsa kè nou péchè toujou. Nou péchè, nou pé péché. Mé Bib-la ka di kè Jézi Kris mò si lakwa pou sové nou. I pa mò si lakwa pou nou viv dan le péché ankò. I mò si lakwa pou nou ni lavi étènèl. Sé on tan ou, sé on priz dè konsyans kè tout Gwadloupéyen, tout Matiniké dwèt pran. Onlo adan la léjèrté, la léjèrté, la divizyon. Krétyen gwadloupéyen, matiniké, sé on tan pou linité, sé on tan pou doubout, sé on tan pou ay vwè konpatriyòt an nou ki ka mò touléjou an lari-la, fizi ka pété, tolo bitè ka pété, kout kouto. Ka légliz-la ka fè an Gwadloup, an Matinik? An tou piti il, si tout moun ini, si tout moun solid, solidè, mé péyi-la pé tann pawòl a Bondyé, anlo Gwadloupéyen pé sové. Mé kan nou ka vwè, kan nou ka tann, sé istwa, sé pwoblèm, sé bita tala, bita tala. Sé on tan pou tout moun lévé pou Bondyé, tout moun pou lévé pou Jézi Kri dè Nazarèt, pou pòté pawòl a'y, pou pòté non a Bondyé, pou kè moun délivré. Jézi Kri ka rèvin. Gay kataklism. Gay sa ka pasé an Gwadloup. Gay tanpèt. Moun pa konprann kè Bondyé ka avèti yo. Yo adan zafè a blag. Yo adan zafè a léjèrté. Yo adan zafè a moké yo dè Bondyé. Mé Bondyé ni pasyans. É pasyans a Bondyé ké tèminé on jou. Sé on tan pou lévé. Lévé pou lavérité. Lévé pou priyé Jézi Kris. A pa Jézi Kris katolik an ka palé oswè-la. Sé Jézi Kris, Bondyé Toupwisan, mézanmi. Li ki vin an Izrayèl pou mò si lakwa, pou sové tout Gwadloupéyen, tout Antiyé, tout pèp. Doubout pou Yeshua. Doubout pou Yeshua. Pou véyikilé pawòl a Bondyé. Granntè, Bastè, Fòdfrans. Sa tou piti. Sòti pou palé. Ka ki anpéché'w palé dè Bondyé? Palé dè pawòl a Bondyé. Bib-la ka di dan Mak 8, 35. Nou kay pran. Nou kay pran Mak. Nou kay pran Mak 8. Oh, Mak, wi. Défwa nou ka pèd nou tibwen. Wè, mé Mak 8, vèsé, ki vèsé? Vèsé Mak 8, voilà, vèsé 34. Puis, ayant appelé la foule et ses disciples, il leur dit : « Si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. » Anlo moun vé pa rènonsé a yo menm. Sé pou sa anlo vé pa palé dè Jézi Kris. Afirmé fwa a yo. Paskè yo vé pa rènonsé a yo menm. Yo kay di kè moun ké mal palé si mwen, yo kay di, mi, i pèd tèt a'y, mi ka palé dè Bondyé. I pèd tèt a'y. Aprézan sé Bondyé, Bondyé. É sé sa ki ka fè kè Bondyé ka, ben, kè i ka pléré. I ka pléré. Paskè li menm vin mò si lakwa pou nou, jòdla, moun vé pa rènonsé a vi a yo pou suiv Jézi Kris. Fè tou sa Jézi Kris ka di yo fè. Paskè yo pè règa a Gwadloupéyen, Matiniké, ka yo ké di yo. La, Piè touché pa Jézi Kris. Piè, yo pa té wont. Yo pa té wont pa témwanyé dè Jézi Kris. Yo pa té wont di ka Jézi Kris fè an vi a yo. An ka sonjé, lè an té Gwadloup, lè an ba Bondyé vi an mwen. An té ka jwé foutbòl an Gwadloup. Ni on prézidan a klèb, i di mwen konsa kè, a, Cabrera pèd tèt a'y. Mi pèd tèt a'y. I ka palé dè Bondyé, pèd tèt a'y. Alò, lè ou ka palé dè Bondyé, sé k'ou pèd tèt a'w. Bondyé, i ka mèt nou dans le droit chemin. É lè ou ka ba Jézi Kris vi a'w, i ka mèt vou dans le droit chemin, droit chemin. Pa ni ayen dè mal a sa. Tout est bénéfique dè ba Bondyé vi an nou. Mé le problème, sé kè moun enmé pwofité. Pwofité, pwofité, pwofité. Ou ké pwofité pandan konbyen tan ankò? Pwofitasyon-la ou ka fè la la, i ké fin on jou. É sé la on jou kè ou ké ni randévou douvan Bondyé. Ka nou ké di yo? Ou vwè? Yo vé pa rènonsé a vi a yo. Bondyé ka di kè, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Car quiconque voudra sauver son âme la perdra. Sétadi kè si ou vé sové nanm a'w, paskè ou ka rènyé Jézi Kris, paskè ou pè palé dè Jézi Kris, ében, ou ké pèd nanm a'w. Si ou ka rènyé Jézi Kris pa vi a'w. Si on moun vé tjwé'w on jou, ou ka rènyé Jézi Kris pou viv, sé osi sa, ou ké pèd vi a'w. Mais quiconque perdra son âme pour l'amour de moi. Ou vwè sa Bondyé ka di? Pour l'amour de lui. Sétadi kè tèlman ou enmé Bondyé, ou pa ka kilé vi a'w ankò. Anki biten ou ka vwè sé Jézi Kris. Toupatou ou pasé sé Jézi Kris. Ou ka dòmi Jézi Kris. Jézi Kris, i pwisan, mé i pwisan. Lè ou rankontré Jézi Kris, ou pé pa lésé moun fè nenpòt ki biten avè'w. Ou pé pa lésé moun di'w nenpòt ki biten, dans le sens où, pa rapò a pawòl a Bondyé an ka palé, en. Ou pé pa lésé moun vin rakonté dè fos doktrin, dè biten ki pa maké an pawòl a Bondyé. Ou vwè sa Bondyé ka di, pour l'amour d'eux et de l'évangile, celui-là, atann, kè i reli, mais quiconque perdra son âme pour l'amour de moi et de l'évangile, celui-là la sauvera. Sé sa, en ? Celui-là la sauvera. Voilà. Ou vwè ? Bondyé, pa ni pli bèl biten ki Bondyé. Pli bèl biten kè ba Jézikris tout nanm an nou. Enmé Bondyé dè tout kè an nou, tout fòs an nou, tout nanm an nou. É si lanmou-la ka diminyé, priyé, annou, Bondyé ké rèstoré lanmou-la. Lanmou-la pou li. Donk, wa-lasa yo té vé la, Bondyé avèti yo, Bondyé di yo konsa kè wa-lasa ké rann yo, ében, i ké pran yo pou èsklav. Fè yo kon dé mouton. Ékrazé yo, dominé si yo. A pa sa kè Bondyé ka mandé nou. Nou ka pran chapit 9 la. Nou ka vwè kè Saül té bèl, i té gran, tou yo ka di nou, i té gran, i té bèl. É la nou vé rivé la, sé kè Bondyé mèt tout moun adan on pòs. Bondyé mèt tout timoun a'y adan on ran pou fè kòrèktèman sa i ka mandé nou fè. Paskè si nou pran on lòt wòl, ében, nou ké tjwé moun. Nou ké tjwé moun. Sé pou sa kè fò pa nou fè dé biten pou fè dé biten. Fò nou gadé plas-la Bondyé ban nou. Pou fè tou sa i ka mandé nou avèk konpasyon, avèk lanmou. Paskè ni onlo moun ki vin établi pa yo menm, é nou ka vwè kè yo ka fè moun mal, yo ka blésé moun. É a pa sa Bondyé vé. Bondyé vé vwè pèp a'y dan lapè. Sé pou sa i ka di adan Jan kè, i di an pawòl-la kè, anfèt, fò pèt brèbi a'y, twoupo a'y. Ba yo bon manjé. É jòdla nou ka vwè kè onlo moun ka manjé mal. Onlo brèbi ka manjé mal. Paskè yo pa ka tann vré pawòl-la. On pawòl ki ka désann dè syèl-la. On pawòl ki klè. Yo pa tann li. Sé pou sa onlo ni vi a yo bankal. Yo ka touné an won. Yo pa ka avansé. Paskè pawòl-la yo ka tann la pa ka pwodui ayen an vi a yo. Sé pou sa kè fò pa moun vin fè biten a Bondyé pou fè biten a Bondyé. Palé dè Bondyé pou palé dè Bondyé. Bondyé dwèt di'w ola i mété'w. É nou kay pran 1 Samuel 13. 13. Non, pas 13. On va sauter. On va aller au 17. Voilà, 17. É nou ka vwè David, nou ka vwè osi Salomon. Salomon vin apré. É Salomon, lè ou vwè, Bondyé mété yo pou, lè Bondyé établi. Salomon mandé Bondyé lasajès. Lasajès pou dirijé korèktèman pèp-la kè Bondyé mèt si, vwala, kè Bondyé établi si yo, si. I mandé Bondyé lasajès pou fè korèktèman sa Bondyé ka mandé'y. É lè on moun vin dè li menm pou fè on èv, pou dirijé on èv, pou fè on èv kèlkonk, sa moun ka mandé souvan, sé kè sé dé biten pou yo menm. Yo pa ni motivasyon pou kè wayòm a Bondyé avansé. Yo pa ni motivasyon ou konpasyon pou kè pèp a Bondyé ékléré é lib. Motivasyon a yo, sé yo menm. Motivasyon a yo menm, sé yo ki douvan, sé yo ki... A pa sa Bondyé vé. A pa sa Bondyé vé. Lè ou vwè moun Bondyé ka ban nou on chaj, nou, timoun a Bondyé, ében, priyè-la pou nou fè, sé mandé Bondyé lasajès. Paskè Salomon mandé Bondyé lasajès, dé madanm, yo, toulédé timoun a yo mò. Yo vin douvan wa-la, pou wa-la ba yo on konsèy, édé yo. Si Salomon pa té ni sajès a Bondyé, mé madanm-la ki pèd timoun a yo, i té blésé, i té mò. Paske i pran mové désizyon, i mal jijé biten-la. É i mandé Bondié lasajès. É avè le discernement ke Bondié ba'y, paske lasajès lié avè le discernement, kòm i té ni sa, Bondié ba'y sa, ében, i vwè pwoblèm-la. É madanm-la, ben, i té dan lapè. Paske, vwala, moun-la Bondié établi la, ben, i kondui pa Lèspri a Bondié pou fè moun di byen. Paske sé sa Bondié ka mandé nou, fè moun di byen, fè pèp a'y di byen. I pa ka mandé nou fè yo di mal. I pa ka mandé nou pran lajan a yo. Mé fè yo di byen pou yo pé sa lib. É Salomon mandé Bondié sa. É kòm i mandé Bondié lasajès, Bondié ba'y plen biten. Bondié ba'y lajan, Bondié ba'y on lo biten. Lè ou ka fè on priyè, ou sanm ba Bondié. Ou ka mandé Bondié an biten, pa pou glorifié ou, mé pou glorifié non a'y, Bondié ka ouvè pòt ou. Bondié ka ouvè dé pòt ke ou pa menm sav, pòt ka ouvè douvan ou. Pòt ka ouvè, pòt ka ouvè. Poukwa ? Paske ou ka fè dé priyè santré si glwa a Bondié, pou Bondié glorifié, pou wayòm a'y glorifié. Mé lè moun défwa ka priyé, yo ka priyé pou mandé biten pou yo. Anki pou yo. Yo pa jan ka priyé ba kò a Bondié. Anki biten pou yo, pou yo. Sé pou sa Bib-la ka di, lè ou ka mandé, mandé byen. Lè ou mandé korèkteman, si Bondié ka vwè kè a'w, ke sé pou glorifié wayòm a'y, glorifié non a'y, Bondié ka ba'w le centuple a sa ou pa mandé yo. Le centuple i pé ba'w. Sé poukwa ke Bib-la ka di, il y a plus plaisir à donner qu'à recevoir. Défwa la, anfèt, Bondié vré. On timoun a Bondié, si i espérimanté sa, i ké vwè ke il y a plus plaisir à donner qu'à recevoir. Mé lè ou ka aji konsa, Bondié ka béni'w. Bondié ka fòtifié'w. Bondié ka, lè ou vwè pòt fèmé, ben, Bondié la pou'w, paske ou agréyab a Bondié. Ou agréyab a papa'w. Papa'w pé pa lésé'w tonbé. I ka ba zwazo manjé. I ka ba tout zannimo manjé. A pa nou ki timoun a'y, k'i pé pa ban nou manjé. Avan menm ou priyé, Bondié ja konnèt ka ou ka mandé yo. I ja konnèt priyè a'w. Sé poukwa défwa, fò nou pa arété palé, palé, palé. Bon, annou mandé Bondié dé biten ki pou glorifié non a'y, élévé non a Bondié. É nou ka rèvin si Samuel, nou ka vwè ke Samuel, i ay Bethléem. I ay Bethléem pou pé wann David. David, nou kay li sa tibwen pou vwè, Samuel 16. Yahweh di Samuel, jiska ki tan ou ké mennen dèy a Saül ? Paske an rejété'y, pou i pa rényé ankò si Israël. Ranpli kòn a'w é vini'w, an ké voyé'w owa Isaï, Bethléemite. Paske an touvé adan, an touvé on fis pou fè wa pou mwen. Samuel di, kijan an ké ay ? Samuel ké aprann sa é i ké tjwé mwen. Yahweh di, ou ké mennen on jenn bèf, on bèf a twoupo. É ou ké di, an vin sakrifyé pou Yahweh. Ou ké envité Isaï an sakrifis-la. É an ké fè'y sav ka ou ké fè. Ou ké wann li. Ou ké wann tala an ké di'w. Samuel fè kon Yahweh di'y. I ay Bethléem. É sé ansien a vil-la, yo té éfréyé, yo kouri, akouri douvan li é di, arivé a'w ka anonsé an biten dè pè ? I réponn, soyez en paix. An vin sakrifyé pou Yahweh. Sanktifyé zòt é vini avè mwen an sakrifis-la. An ké li an fransé, kon sa ké pli vit. Il fit sanctifier aussi Isaï et ses fils et les invita au sacrifice. À son entrée, il remarqua Éliab et se dit, l'oint de Yahweh est certainement devant lui. Mais Yahweh dit à Samuel, ne prête pas attention à son apparence ni à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. Pwofèt-la menm twonpé'y. Anfen, i pa twonpé'y, mé i pa vwè ke a pa té li Bondié chwazi. Stéphane, ka ou pé di ? I pa té wè sé li Bondié chwazi. Mé sa nou sav ke Bondié pa gadé asou koté laparans. Bondié pa gadé koté asou aparans. Bondié ka gadé koté a tjè. Tjè a moun ki enmen'y. Sé sa Bondyé ka gadé. Ka ou pé di, Gary? Ében, Bondyé, li sa i enmé sé moun vréman ki ka chèché dè tout kè a yo. Pa moun ki vréman dans la fausseté, moun ki ka fè sanblan. Mé èvè Bondyé, sé on istwa dè kè. Paskè sa Bondyé vé, sé le cœur de l'homme. Bondyé pa ka mandé nou ayen dòt ki kè an nou. I pa ka mandé nou lajan an nou, i pa ka mandé nou ayen an nou. Sa i vé, sé kè an nou. É lè nou ka chèché dè tout kè an nou, lè nou ka bay tout kè an nou, ében, Bondyé ka vréman ranpli vi an nou. I ka vréman ban nou lapè, i ka vréman ban nou lajwa, i ka ban nou vréman tou sa nou bizwen. É vréman, an ka ankourajé zòt ankò, vréman, moun Gwadloup, Matinik, Lézantiy, Giyàn, toupatou, vréman, a chèché Bondyé. Jézikri dè Nazarèt, wi, le seul, l'unique et le véritable. Sé tala pou nou pé sa chèché. I ja tan aprézan pou moun pé sa arété jwé. Paskè Jézi ka rèvin byento. Jézi ki sé le grand roi, wi, sèl Bondyé-la. Sé pa idòl, sé pa légliz, mé Jézikri dè Nazarèt. Vréman, moun Gwadloup, moun Matinik, an ka di zòt vréman, chèché Jézi. Paskè Jézi ka di, si mon peuple sur qui mon nom est invoqué s'humilie, prie et recherche ma face, je le guérirai. É sé sa Bondyé vé aprézan, i vé géri nou. I vé géri nou vréman dè tout, vréman, maladi an nou. I vé géri nou vréman dè tout malonètté an nou. I vé pirifyé nou, sanktifyé nou. Paskè si i pa géri nou, si i pa nétwayé nou, nou pé pa rantré an wayòm a-y. Paskè Bondyé sen. Bondyé sen. Moun ka konprann dè di kè yo ka fè jé avè Bondyé. Yo ka fè tou sa yo vé, yo ka mennen ti vi a yo jan yo vé. Mé mwen aprann kè ofiramézi, pli sa ka alé, kè Bondyé mèt la barre wo. Bondyé ka mandé nou vréman dè maché dans la sainteté, dans la pureté. É vréman, an ka ankourajé zòt ankò, vréman, pèp Gwadloup, Matinik, Giyàn, Lézantiy, a vréman laché lidolatri, vréman laché tout sakrifis zòt ka fè, a vréman nétwayé kò zòt é chèché Jézikri dè Nazarèt. Amèn. Ni an pasaj ki entèpélé mwen adan 1 Samuel 8, OK, viré. 1 Samuel 8, verset 8. Man ka li, au nom de Jésus. Ils agissent à ton égard comme ils ont agi depuis le jour où je les ai fait monter hors d'Égypte. Jusqu'à ce jour, ils m'ont abandonné pour servir d'autres dieux. Donk, isi, asou pasaj-tala, nou ka wè ke Bondyé fè lé moun-lan sòti hors d'Égypte. Or, alors que l'Égypte, isi-a, pé réprézanté le monde. Le monde, la débauche, adan tout sé mové bagay-ta nou ka viv. Alò, nou pé wè osi, kay nou, Matinik, Gwadloup, Giyàn, ni anlo ki tann palé di pawòl a Bondyé. Ni anlo ki aksèpté Jézikri. Ah, Jésus-Christ m'a sauvé. Jésus-Christ a tout accompli. I tout akonpli ba mwen. Ni anlo ki aksèpté. Mé apré, kisa pawòl-la ka di nou? Jusqu'à ce jour, ils m'ont abandonné pour servir d'autres dieux. É ni anlo ki abandoné Jézi. Ni anlo ki aksèpté Jézi, ni anlo ki risivwè Lèspri a Bondyé, mé apré, yo ka ritounen adan salté-a yo té yé. Yo ka ritounen adan débòch-la yo té yé. Yo ka ritounen adan tout sé mové biten-an yo té ka fè. É Bondyé ka di yo ke yo abandoné mwen. É tjè a Bondyé ka fè'y mal. Zot risivwè Lèspri a Bondié, zot oblijé santi ke sa zot ka fè a pa bon. Tjè'w, adan tjè'w menm, ou ka santi ke lobèy-la ou ka fè a pa bon. Ou sav, si ou aksèpté véritableman Jézi, ou sav tout sé bèy-ta ou ka fè a pa bon. É lè Bondié ka wè sa, Bondié ni mal. Sa ka fè'y mal. Pèp li a ka abandoné'y. Sé sa i ka di adan pasaj-tala. É kisa i ka di, verset 9? Maintenant donc, obéis à leur voix, mais avertis-les, avertis-les, avertis-les en leur déclarant comme le roi qui régnera sur eux les traitera. Donk, asou bèy-ta, asou pasaj-ta, Bondié ka di ke, kòm yo pa ka obéyi, man ké ba yo ankò an lot chans. Man ké vréyé lé ich mwen an, sé ta ki ka krenn mwen, lé pwofet-la, sé ta ki enmen Bondié. Paske Bondié enmen sé lé moun-lan ki enmen épi tjè yo. Bondié pa bizwen moun ka fè gran bèy chalèlè. Bondié bizwen moun ki enmen épi tjè yo. Donk, kisa Bondié ka fè? Bondié ka kriyé moun, lé tjanmay li, lé pwofet li a, pou alé anonsé pawol lavérité. Anonsé pawol a répantans. Sòti adan lé péché a zot ka fè. Yo ka avèti lé moun-lan, yo ka avèti pèp-la pou sòti adan inikité-tala. É lè Bondié fè sa, Bondié ka ba zot an prèv ke i avèti zot. Bondié ba zot an prèv ke avan i jijé zot, avan i jijé pèp-la, avan i jijé nasion-an, avan i réprimandé nou, i avèti nou avan. Paske sé an Bondié ki amou, sé an Bondié ki enmen pèp li a, sé an Bondié ki enmen lé kréati li. Donk, Bondié ka avèti pèp li avan tou. É apré, lòske dézobéyisans-lan ka pèdiré, la, a sé moman-la, Bondié oblijé jijé. Bondié oblijé ataké, pasé a laksion. Donk, Bondié ka frapé. Asou pasaj-tala, yo ka wè sé an wa. An wa ki koumansé maltrété yo. Maltrété lé tjanmay yo. Maltrété fanmi yo, lé fanm yo, lé ich yo. É nou pé wè sé bèy-ta adan péyi nou, Matinik, Gwadloup. Gadé sa, gadé tout lé biten-an nou ka fè, é gadé sa, gadé jijman a Bondié asou péyi an nou. Donk, volkan, nou ka wè séyis, nou ka wè siklòn, nou ka wè tout kalté bagay, jijman a Bondié. Bondié, tjè a'y ka fè'y mal. É kòm sé an Bondié ki jis, i oblijé jijé an moman. Paske Bondié pé pa rété toultan adan konpasion, adan mizérikòd. Si nou ka pèsévéré adan tout sé biten-ta, nou ka rété adan lé péché, nou ka rété adan lafònikasion, nou ka rété adan jalouzi, biten a médizans, nou ka rété biten a konvwatiz, malpalé moun, Bondié oblijé jijé. Paske sa pa asou lwa Bondié. Bondié pa ka viv adan sé bagay-ta. Bondié pa ka pran plézi adan sé bagay-ta. I oblijé jijé, paske i jis. Pèp Matinik, Gwadloup, Giyàn, annou sòti adan sé biten-ta. Tjè a Bondié ka pléré. Bondié ka pléré, Bondié ni mal tjè. Tjè a'y ka fè'y mal, sòti adan sé bagay-tala. Annou sòti adan sé bagay-ta. I pa two ta. I pa two ta. Paske lè i ké rivini, lè i ké rivini, jijman-tala ké térib. Nou ka wè kouman lé siklòn-lan, lé tanpet-la, lé séyis-lan ka bouskilé nou. Mé lè i ké rivini, ah, sé pé ké lafet. Sé pé ké lafet. Jijman-tala térib. Jijman-tala térib. Annou pa jwé épi Jézi. Annou pa jwé épi Jézi. Amen. Bondié bon. É nou ka kontinié si vèsé 6 la. 1 Samuel 16, verset 6. À son entrée, il remarqua Éliab et se dit : l'oint de Yahweh est certainement devant lui. Mais Yahweh dit à Samuel : ne prête pas attention à son apparence, ni à la hauteur de sa taille, car je l'ai rejeté. Yahweh ne considère pas ce que l'homme considère, car l'homme considère ce que voient ses yeux. Mais Yahweh regarde au cœur. Le cœur. Bondyé ka gadé an kè. I pa ka gadé a élokans an moun pé ni. Mé pwoblèm-la, sé ké moun imen pé gadé an moun èvè élokans i ni, abiman i ni, pou pé sa di ké sé an moun ké Bondyé voyé. Alò ké Bondyé ka gadé an kè. A kè a moun. Puis Isaïe appela Abinadab, et il fit passer devant Samuel, et dit à Samuel, Yahweh n'a pas non plus choisi celui-ci. Il fit passer Shammah, et Samuel dit, Yahweh n'a pas non plus choisi celui-ci. Apré, i di, est-ce qu'il n'y a pas un autre timoun encore? É sé la yo ay chèché David. David, ola té David? I té ka, yo di, vèsé, ki, non, ki vèsé? 11. Puis Samuel dit à Isaïe, sont là tous tes garçons? Il dit, il reste encore le plus jeune seulement, il fait paître les brebis. Sa térib. David té ka kontanté dè sa Bondyé té ka ba'y fè, paître les brebis. Bondyé ka di nou ké fò nou fidèl adan pi piti biten. Apré, gran biten vin. Fidèl adan tou piti biten. Mé nou, défwa, sé gran biten nou vé. Gran biten. Bondyé ka di nou fè on ti biten senp, nou vé pa fè'y. Mé nou ka mandé Bondyé pi gwo biten. Mé tou piti biten-la nou vé pa fè la. Kijan nou pé fè pi gwo, alò ké tou piti-la, nou pé pa fè'y? David té ka pèt brèbi-la. Sé brèbi-la té ka manjé, ba yo manjé. É sé sa i té ka fè. Pétèt moun pa té vé fè sa, mé li té ka fè sa Bondyé di fè. Sa an ka ba'w fè, sé paître les brebis. Samuel dit à Isaïe, envoie-le chercher, car nous ne retournerons pas avant qu'il ne soit venu ici. Il le fit donc venir, il était roux, avec de beaux yeux et une belle apparence. Et Yahweh dit à Samuel, lève-toi et oins-le, car c'est lui que j'ai choisi. Bondyé chwazi David, un homme selon kè a'y. Alors Samuel prit la corne d'huile et l'oignit au milieu de ses frères, et depuis ce jour-là, l'esprit de Yahweh saisit David, et Samuel se leva et s'en alla à Rama. An ka kwè k'an Gwadloup ni plen David. Ni plen moun ké Bondyé ka sézi. Ni plen moun ké Lèspri a Bondyé ka sézi. Mé yo dans le secret, yo dans les coulisses. É yo ka fè senplèman tach-la Bondyé ka ba yo fè. Bondyé ni an rès an Gwadloup. An ka kwè ké ni an rès an Gwadloup. An rès ké Bondyé ka limé èvè difé a'y. An rès ké Bondyé ka glorifyé non a'y an vi a yo. Yo an rès. Bondyé ni timoun a'y an Gwadloup. É rès-lasa, fò yo doubout. Rès-lasa, fò yo pran Jézi Kris, anfen, pawòl a Bondyé èvè yo, é ay èvè pawòl-lasa. Ay èvè fòs-la Bondyé ba'w la. Bondyé di Gédéon, ay èvè fòs-la ou ni la. Ou pa oblijé ni gran, gran zafè a fòs. Ti fòs-la ou ni la, pran'y é fè sa Bondyé ka mandé'w fè an Gwadloup, an Matinik. É ou ké vwè kon jan Bondyé ké glorifyé an Gwadloup. Bondyé ké glorifyé an Matinik. Paskè konpatriyòt an nou, yo mètri. Konpatriyòt an nou, yo avili, yo ékrazé. Mézanmi, Gwadloupéyen ki ka kwè an Jézi Kris, ay palé ba yo, ay vwè sé jenn-la ki ka mò. Dyab-la ka tjwé yo, yo ka tjwé yo antrè yo. Légliz-la, fò yo doubout, fò yo ay a rankont a yo, prézanté yo pawòl a Bondyé, l'eau de vie de Bondyé. Yo bizwen tann pawòl a Bondyé. Yo bizwen vi a Bondyé. Sé sa ki ka manké yo. É si nou pa kay, si nou pa ka lévé, si légliz-la pa ka lévé, ben, anlo kay an anfè, ou. Anlo, yo ka mò, yo kay an anfè, yo kay an anfè, ou. Légliz-la dwèt doubout. Ou rèswav Lèspri a Bondyé. Ou rèswav révélasyon a Bondyé. Ay. Alé'w. Ka ou ka atann? Alé'w. Palé dè Yeshua. Palé dè Jézi Kris dè Nazarèt. Bondyé té ka sézi David. Nou ka pran chapit 17 la. Or, les Philistins réunirent leur armée pour faire la guerre, et ils se rassemblèrent à Soko. Nou ka vwè ké la, larmé-la, yo té rasanblé, té ni lé Filisten ki té la, é pandan plizyè jou, Goliath té ka vin simé latèrè si yo. Yo pon yonn pa lévé. Ni Éliab, frè a David, ni Chama, Abinadab, pon yonn pa lévé. Pon yonn pa ay goumé. Yo tout té pè. Yo té pè Goliath. É nou ka vwè o vèsé 17, Isaï, papa David, di konsa, pran tibren blé woti, pen, ay an kan-la. I té bizwen, i di, et porte-les promptement au camp à tes frères. I ay ba frè yo manjé. I ay ba frè yo manjé. David, i pa té si zafè a ay goumé, malgré ke dan lé koulis, Bondyé té ka sézi'y. I té ka déchiré, nou ka vwè, i ké di sa apré. I té ka déchiré gèl a lion, déchiré ous, sé ous-la. I té ka fè anlo biten, mé pon moun pa té sav sa. Éliab pa té sav sa, tout moun pa té sav sa. Mé David, Lespri a Bondyé té si'y. Bondyé té ka aji èvè'y, mé pon moun pa té okouran. É nou ka vwè ke David tann Goliath palé, é sé la ke David koumansé di, mé ki moun-la, ki ensirkonsi ka koumansé palé si Bondyé, si Bondyé? É David, i ay goumé, i pran lans, i pran wòch, yo trété'y. Yo di, mé ki moun ki misyé? Sé frè-la di, an konnèt ògèy a'w. Yo té anvi anpéché David alé, ay goumé kont Goliath. Mé yo, yo pa té kay. Yo té pè, yo pa té kay. On moun kay, yo di, o, mi i kay aprézan. Sé pou sa, si Bondyé di'w fè on biten, menm si moun vin jiré'w, kritiké'w, palé si'w, alé'w. Si Bondyé di'w alé'w, sé alé'w. É nou vwè sa David fè. David jété Goliath atè, èvè on wòch, on ti tou piti wòch, wi. David tjwé Goliath. Mé i pa tjwé konsa, i té ni on fòmasyon avan. Bondyé té ka fòmé'y. Bondyé ka fòmé'w dan lé koulis. I ka fòmé'w, fòmé'w, fòmé'w. Ében, on jou, i ké di'w fè on biten ba'y. Moun pé konprann, yo ké di, mé o i sòti, tala? Mé Bondyé konnèt vou, en. Vo myé Bondyé konnèt nou ke moun konnèt nou. Vo myé èt koni dè Bondyé ke moun konnèt nou. Bondyé, o Jézi Kris, fò nou gadé rèlasyon avè Bondyé. Gwadloup, Matinik, fè sa Bondyé ka di'w fè. Gwadloup piti, Matinik piti, sa pé anbrazé avè difé a Bondyé. Linité ké fè ke travay-la ké fèt. Gwadloup ké doubout. Matinik ké doubout. É pawòl a Bondyé ké libéré anlo. Pa néglijé sa Bondyé ba'w, Gwadloup. Pa néglijé sa Bondyé ba'w, Matinik, Gwiyann, Lézantiy. Nou ka di zòt on gran bonswa. Mi ti mésaj-la nou té bizwen patajé pou konpatriyòt an nou. Ke Bondyé glorifyé non a'y ankò an vi a tout Gwadloupéyen, tout Matiniké. É nou ka kwè ke nou vrèman a la fen. Ni an gwo présyon, ni anlo présyon, mé fò nou goumé, goumé pou nou rèsté adan lavérité, lajistis dè Bondyé. É ke Bondyé béni zòt ankò, pèp gwadloupéyen. É si Bondyé pèmèt, byento nou ké vin an Gwadloup, an Matinik, dan kèlke mwa, si Bondyé pèmèt, pou palé dè Bondyé si il an nou. Ke Bondyé glorifyé non a'y, é nou ka di zòt adan on dòt solèy, kon nou ka di, adan pita, konpatriyòt. Priyon pou légliz a Bondyé, kò dè Kris. É nou ka kwè ke an syèl-la, nou ké dan le repo, nou ké dan lajwa dè Bondyé an nou. A pa pou ayen nou ka goumé, a pa pou ayen nou ka suiv Jézi Kris, ni an rékonpans, sé lavi étènèl. Bondyé ké rékonpansé vou ka soufè, vou ka pléré dan lé koulis, vou ki pa ni pon moun pou vin priyé pétèt èvè'w, mé sa an ka di on biten, Bondyé èvè'w, ou pa tousèl. Lamé a Bondyé èvè'w, ou pa tousèl. Si ou konprann ou tousèl, ou pa tousèl. Donk, swa ankourajé. Bondyé enmen nou. Bonne soirée, à bientôt.